Waiting on Lindsay changing his music. Ready? General salute! Ready? Shuffle on the Squeeze in the middle of the two. Come forward. Stevie, keep on top. My left, right.